መልክአ ጽዮን ቅድስተ ቅዱሳን ወላዲተ አምላክ። ሰላም ለዝክረ ስምኪ እንተ ይጼዋዕ በወትር በአፈ መላእክት ወሰብእ በጊዜ ስብሐት ወክብር፤ ጽዮን እምነ ንግሥተ ሰማይ ወምድር፤ እለ ይክሕዱ ድንግልናኪ ውሉደ ኵነኔ ወጻዕር ይጠፍኡ ወይማስኑ እምኵሉ ሀገር። ሰላም ለሥዕርተ ርእስኪ በአክሊለ ዕንቍ ሰንፔር ሰማያዊ ዘተሠርገወ ናሁ በቤተ መቅደስ ዘሌዊ፤ መድኃኔ ዓለም ጽዮን እመ ክርስቶስ ሰማያዊ፤ አድኅንኒ በእንተ ስምኪ እምነ ሕማም ግብታዊ፤ ዘአልብየ ጥዒና እስመ አንሰ እደዊ። ሰላም ለርእስኪ ክሉለ ፀሐይ ወመብረቅ ወክሉለ ኮከብ ወወርኅ ዘያንጸባርቅ እምርኁቅ፤ እመ መለኮት ጽዮን ባላሒተ እምነ ጻዕቅ፤ ለእለ ንሴፎ ትንብልናኪ ወእለ ነአምን እምነ ጽድቅ። እምዓለመ ሥጋ ሰውርኒ ወእምፍቅረ ብሩር ወወርቅ። ሰላም ለገጽኪ ከመ ነበልባላዊ እሳት ለእለ ይክሕዱ ስምኪ ዘይሰመይ ኪዳነ ምሕረት፤ ትንቢተ ነቢያት ጽዮን ወእንተ ሐዋርያት ስብከት፤ ተስፋሆሙ ለሕዝበ ተዋሕዶ ወተስፋ ኵሉ ፍጥረት፤ ወናዛዚተ ኅዙን አንቲ ዘጸውዐኪ በጸሎት። ሰላም ለቀራንብትኪ እምላዕለ አዕይንት ክልኤቱ ወጽጉባነ መንፈስ እሙንቱ፤ ስንቀ ርኁባን ጽዮን መንግሥተ ላዕሉ ወታሕቱ፤ ቃለ ኪዳንኪ ለዐምደ ብርሃን ሕይወቱ፤ አምጣነ ውእቱ ሕይወተ ኵልነ ወነአምን ቦቱ። ሰላም ለአዕይንትኪ ምስጢረ ሥላሴ እለ ነጸራ አምጣነ አስተየኒ መልአክ ጽዋዐ ሕይወት ከመ ዕዝራ፤ እመ ልዕልና ጽዮን ለሙሴ ደብተራ፤ ሰውርኒ እምነ መቅሠፍት ወእምነ ብዙኅ መከራ፤ ወመዓተ ሄሮድስ እምክሕደት አምጣነ ይመጽእ ግሙራ። ሰላም ለአእዛንኪ ሰማዕያነ ስብሐት ምንትው እምቃለ መልአክ ገብርኤል እምነ ሰማይ ፍኑው፤ እመ ሐዋርያት ጽዮን ወእመ አበው፤ ዕቀብኒ እግዝእትየ በኵሉ ፍናው፤ እስመ አንሰ አዐውድ በአውግር ወበድው። ሰላም ለመላትሕኪ ምሕዋረ አንብዕ እንግዳ እንዘ ትስእሊ ወልድኪ በእንተ ዚአነ ዕዳ፤ አፍጣኒተ ረድኤት ጽዮን ባላሒተ አዳም እምነ ፍዳ፤ ሰአሊ ለኵልነ በእንተ ስደትኪ እምይሁዳ፤ ወኢታርእይኒ እምነ ለሲኦል መንገዳ። ሰላም ለአእናፍኪ ጽጉባተ መዓዛ ዘወልድ እለ ይምዕዙ ወትረ ሊቃነ መላእክት ዘነድ። እመ ዚአነ ጽዮን ወጽዮን እመ ዋሕድ፤ ንስእለኪ በአንብዐ ሐዘን ወሰጊድ፤ ወያስተበጽዑኪ ምስሌነ ኵሉ ትውልድ። ሰላም ለከናፍርኪ ዘነደ መለኮት ሰዐማ ወእለ ያዘንሙ ለነ ስእለት ፈጣሪ ዝናመ፤ ኪዳንኪ ጽዮን እንተ ያድኅን ዓለመ፤ አድኅንኒ እመንሱት ገብረ ዚአኪ ድክመተ ድክታመ። ወስውር መንሱተ ትዕቢት እስመ ላዕሌየ ተሰይመ። ሰላም ለአፉኪ ኅብስተ ሰማይ ዘተመገበ በእደ ሩፋኤል መልአክ ዘይጸውር መሶበ፤ ወሀብኒ ጽዮን ውዳሴ ዚአኪ ዐስበ፤ ረስዪ በእንቲአየ ስመ ዚአኪ ሐሊበ፤ በይነ ዘአነ ኢይክል ጻማ ወማይ ወረኃበ። ሰላም ለአስናንኪ አምሳላተ ወርኅ ወኮከብ ወይትማልብእከ ከጻዕዳ ሐሊብ፤ ጽዮን እመ አምላክ ወጽዮን መርዓቱ ለአብ፤ አብእኒ እግዝእትየ ኀበ ዘዚአኪ ምኵራብ፤ ወእሴፎ ስምኪ ምስለ ዘዚአኪ ሕዝብ። ሰላም ለልሳንኪ እምነ መዓር ጥዑም ለዘይሰምዖ በእዝን በጊዜ ጸሎት ወጾም፤ አቅላሊተ አበሳ ወኃጢአት ጽዮን ማርያም፤ እስመ ተንሥኡ ላዕሌየ አጽራረ ፍቅር ወሰላም፤ ወሀብኒ ፍቅረ እምፍቅረ ዚአኪ እም። ሰላም ለቃልኪ ቃለ ርኅራኄ ወሣህል አስምዕኒ ለኵልነ ውሉደ ወንጌል፤ ጽዮን እመ መለኮት ወጽዮን እመ ነበልባል፤ አድኅንኒ እመ ብርሃን እምነ ሙስና ወሀጕል። እለ ያመጽኡ አጽራረ አሚን በዛቲ መዋዕል። ሰላም ለእስትንፋስኪ እስትንፋሰ ሕይወት ወፈውስ ለእለ የአምኑ ልበ በኪዳንኪ ቅዱስ፤ ጽዮን እምየ በዘመነ ካሕድ ወባእስ፤ ኪያየ ረስይኒ ከመ ፍቁርኪ ዮሐንስ፤ ወእምኒ ወልድኪ ወዘዚአኪ እዜኑ ቅድመ ንጉሥ። ሰላም ለጕርዔኪ በጽምአ ማይ ዘተአስረ በስደተ ግብጽ ዮሴፍ አመ ምስሌኪ ሖረ፤ ከመ አስተይኪዮ ለያሬድ ዘስመ ዚአኪ ዘመረ፤ አስትይኒ በርኅራኄኪ ጽዋዐ ልቡና ስውረ፤ ወሰውሪ በደብርኪ ዐምደ ብርሃን ሥሙረ። ሰላም ለክሳድኪ ዘይደልዎ አኰቴት ወይጸንን ወትረ ለስግደት ወለጸሎት፤ ጽዮን እመ ብዙኃን ወእመ ፈጣሪ ጸባኦት። ሰአሊ በእንቲአየ ወበእንተ ኵሉ ፍጥረት ወወልድኪ አምላከ ሣህል ወምሕረት። ሰላም ለመትከፍትኪ በልዕልና ዘተሠርገወ በልብሰ ብርሃን ወወርቅ ዘጻዕደወ፤ በምክንያተ ዚአኪ ጽዮን አንቀጸ ገነት ተርኅወ። አርኅዊ ልቡናየ በአንቀጸ ኃጢአት ዘተዐጽወ፤ እስመ ኅሊናየ እምነ ድካም ከመ ሰምዕ ተመስወ። ሰላም ለዘባንኪ ለመድኃኔ ዓለም አትሮንሱ እስራኤል እምግብጽ ወእምገጸ ፈርዖን አመ ፈለሱ፤ ማርያም ጽዮን ታቦተ ሙሴ ወኢያሱ፤ ስመ ዚአኪ ድንግል ለዐምደ ብርሃን ሞገሱ፤ ወይትዌከሉ ስምኪ መንግሥተ ሰማያት ወረሱ። ሰላም ለእንግድዓኪ ለብርሃነ ዓለም ተቅዋሙ፤ ሰማየ ሰማያት ጽዮን ለአማኑኤል እሙ፤ ንዒ ይብሉኪ ሰማያት ወለት እመ ደክሙ፤ ምስለ ብርሃናኤል ላእክኪ ቀታሌ አጋንንት እለ ተረግሙ፤ እስመ ብርሃናኤል ያበርህ ለዘጸልመ ቦሙ። ሰላም ለሕፅንኪ ደብረ እግዚአ ኵሉ ዓለም፤ ወናመስለኪ ንሕነ በጽርሐ አርያም፤ ንግሥተ አርያም ጽዮን አጋንንተ ሲኦል ወገሃነም፤ ይዘረዉ በስምኪ መብረቀ ሐጋይ ወክረም፤ ወዘተወከለ በዚአኪ አጋንንተ ያሰጥም። ሰላም ለአእዳውኪ ሰረገላሁ ለወልድ፤ እምነ ሀገር ለሀገር እንዘ ይሰደድ፤ ከመ ዚአኪ ጽዮን ኃይለ ገብረ ሕይወት ዋሕድ፤ ከመ ፍቁረ ወልድኪ ረአዬ ምስጢር ዮሐንስ ወልደ ነጐድጓድ፤ ረስዪ ይብለኪ ገብርኪ ተልሚድ። ሰላም ለመዛርዕኪ ጸዋሬ ዐቢይ ምስጢር፤ ዘይሰመይ ናሁ መድኃኔ ዓለም ክቡር፤ ለእግዚአብሔር ጽዮን ሰማያዊት መንበር፤ አድኅንኒ እግዝእትየ እምኵሉ አጽራር፤ እስመ ተንሥኡ ላዕሌየ ህልዋነ ሲኦል ወሀገር። ሰላም ለኵርናዕኪ ግሩም ወመድምም፤ ጸዋሬ ዘይትአከል ወልድ በዘሰብእ ዐቅም፤ ደብረ ነበልባል ጽዮን ወደብረ ፀሐይ አዳም፤ ዕቀብኒ እግዝእትየ እምነ መስቴማ ርጉም፤ ወዘንቱ ያወርድ ኀበ ዕፄሁ ዘኢይነውም። ሰላም ለእመታትኪ እለ ኢያዕረፋ እምነ ፈትል፤ በቤተ መቅደስ ከዊኖሙ ምስለ ፍሡሕ ገብርኤል፤ ማኅቶተ ዓለም ጽዮን ወላዲት ወድንግል፤ አንቲ ውእቱ ኃይለ ነገሥታት በጊዜ ቀትል፤ ወአንቲ እሙ ለካህናት አክሊል። ሰላም ለእራኃትኪ ወሀቡነ መና ወጽዋዕ፤ እምነ ሕሊና ወልብ ለዘይስእለኪ ሰብእ፤ ጽዮን ባላሂት እምነ ረኃብ ጽኑዕ፤ ከመ ያድኅነነ እምነ ረኃብ ወጽምእ፤ ሰአሊ ኀበ ወልድኪ ወሃቤ መና ኅቡእ። ሰላም ለአጻብዕኪ እምእሳተ ቃላት እምብርሃነ ፀሐይ አብርሁ አጻብዐ ዚአኪ እሙንቱ፤ ምስጢረ ኢሳይያስ ጽዮን ወለዘኤርምያስ ትንቢቱ፤ አንብርኒ ምስለ ዕዝራ እስከ የኃልፍ መዓቱ፤ ለወልድኪ መድኃኔ ዓለም እግዚኦ ለላዕሉ ወታሕቱ። ሰላም ለአጽፋረ እዴኪ እምነ ከዋክብት ይጸድሉ፤ ወሰይፈ ነበልባል እሙንቱ ለአጋንንተ ሲኦል ኵሉ፤ ንግሥተ መላእክት ጽዮን መንግሥተ ታሕቱ ወላዕሉ፤ ሶበ መጽአ ለተጻብኦ ሳጥናኤል በኃይሉ፤ እለ ይትአመኑ በስምኪ ምስለ ሰራዊቱ ይቅትሉ። ሰላም ለአጥባትኪ በሐሊብ ዘድንግልና፤ አንቲ ውእቱ ዕፀ መልክአም ዘደብረ ሲና፤ ምስዓረ አጋንንት ስምኪ ጽዮን ወለተ ሐና፤ ወተአስረ በስምኪ ምስለ ሰራዊቱ ሳጥና፤ ይትቀጥቀጥ በኃይልኪ ወኢይረክብ ጥዒና። ሰላም ለገቦኪ ስነ ሰቀ ሰማያዊ ዘዐጠቀ፤ እንተ ይመስል መብረቀ፤ ወስመ ዚአኪ ጽዮን ይከውነኒ ስንቀ፤ ሶበ ሰምዐ ስመ ዚአኪ እንተ ይሰማዕ ርሑቀ፤ ዲያብሎስ ደንጊጾ በእደ ብርሃናኤል ወድቀ። ሰላም ለከርሥኪ እምነ ዓለማት ዘከብረ፤ የዐቢ ወይትሌዐል እስመ ዘኢይጸወር ጾረ፤ እመ ማሕየዊ ጽዮን ንዌድሰኪ ወትረ፤ ዘይሰመይ በስምኪ ታቦተ ሙሴ ዘተገብረ፤ ወማኅደረ ሰይጣን ድሕን ዳጎን ተቀጥቀጠ ወሰበረ። ሰላም ለልብኪ ምሉአ ርኅራኄ ወምሕረት፤ ምስለ ሰጊድ ወጸሎት፤ ለዘጸልመ ቦቱ ጽዮን ብርሃነ ሌሊት፤ አብርሂ ልቡናየ በዘመነ ፍጻሜ ወሳምኒት፤ እስመ ይበዝኁኒ አጽራርኪ ወአጽራረ ወልድኪ ጸባኦት። ሰላም ለኵልያትኪ እለ ይሌጤዩ ሠናያተ፤ ዘይከውን ለኃጥኣን ምሕረተ ሕይወት፤ ነቅዐ መድኃኒት ጽዮን ወሀብኒ መድኃኒተ፤ እስመ ይከውን መድኃኒተ ኵሉ ሥጋ ወልድኪ ዘተከብተ፤ እምነ ከሓድያን ወዕቡያን ወእለ ገብሩ ኃጢአተ። ሰላም ለሕሊናኪ ምሕረተ ኃጥእ ዘይሔሊ፤ እንተ በንስሓ ተመይጠ ከመ ጳውሊ፤ ጽዮን ድንግል ኀበ ወልድኪ ሰአሊ፤ ወአድኅንኒ በርኅራኄኪ እምዲያብሎስ ቀታሊ፤ እስመ ድኩም አነ ዘዚአኪ ወዓሊ። ሰላም ለአማዑትኪ እግዚአብሔር ዘገብሮ፤ ወእምነ ኵሉ አክበሮ፤ ማርያም ጽዮን ለመድኃኔ ዓለም ማኅደሮ፤ ዘጸውዐ ስመ ዚአኪ ወዘገብረ ተዝካሮ፤ ክሳዶ ለዲያብሎስ በሰይፈ ጸሎቱ መተሮ። ሰላም ለንዋየ ውስጥኪ በመንፈስ ቅዱስ ልምሉም፤ ወዘያጠፍእ ናሁ መንፈሰ ድካም ወሕማም፤ ማርያም እምየ ደብረ ፀሐይ ወሰላም፤ አጥፍኢ ወዘርዝሪ ምክረ ዲያብሎስ ርጉም ግሩም፤ እስመ ላዕሌየ መከረ ያጥፍአኒ እምንዋም። ሰላም ለሕንብርትኪ ማእከለ ከርሥ ዘሀለወ፤ ክቡር ወልዑል ወልብሰ ሰማይ ተሰርገወ፤ እግዝእት ጽዮን ወበክሕድ ዘተፄወወ፤ አግብኢ መንገሌኪ ሃይማኖተ እስከ ሰበወ፤ ወንጌሌሁ ፈናዌ ገብርኤልሃ ዘተፈነወ። ሰላም ለማኅፀንኪ ማኅደረ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተከለለ ናሁ በመንፈስ ቅዱስ፣ ጽዮን ማኅደረ አምላክ ወጽዮን ማኅደረ ንጉሥ፣ ይዌድሱኪ መላእክት እንዘ ይቀውሙ በመርስ፣ እስመ አንቲ ድንግል ማኅደረ ክርስቶስ ወተስላስ። ሰላም ለሐቌኪ እምብርተ ሐፂን ዘጸንዐ ወያስተዐጽብ ሰብአ፣ ጽዮን ስምኪ ያርዊ ጽምአ ወያጸግብ ከዊኖ ኅብስተ ሕይወት ወለዘበልዐ፣ ወዕቀቢዮ ለዘደረሰ ዘዚአኪ መልክአ። ሰላም ለአቍያጽኪ ህልዋነ ጸጋም ወየማን ወለልቡሳነ ሥጋ ወማዕስ ምሉአ መንፈስ ወብርሃን፣ አልህቅኒ እምየ ደብረ ፀሐይ ጽዮን፣ አጥብብኒ በርኅራኄኪ እምነ ኵሉ ጠቢባን፣ ወአቅምኒ ምስለ ጻድቃን በደብረ ጽዮን መካን። ሰላም ለአብራክኪ ዘአስተብረካ በመቅደስ ለአብ ለወልድ ወመንፈስ ቅዱስ፣ አንቀጸ ጽዮን እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ፣ አድኅንኒ እምየ እማየ ሙስና ወእምነ መቅሠፍት ወተፅናስ፣ ወአንሰ ገብርኪ ድኩመ አእምሮ ወንኡስ። ሰላም ለአእጋርኪ ተወካፌ ዕቅፍት ወአሥዋከ ግብጽ እንዘ የሐውሩ በረዊጽ፣ ሰረገላ ኤልያስ ጽዮን ወትንቢተ ኢሳይያስ ወልደ አሞጽ፣ ባልሕኒ እግዝእትየ እምኲናተ ጸላኢ ወሐጽ፣ እስመ ኢይክል አንሰ ገብርኪ ድንጉፅ። ሰላም ለሰኰናውኪ ቅዳሴ ሐቅለ ግብጽ ወቀዳሲ እምነ ጣዖታት ዘእብን ወማኅደረ ሰይጣን ርኩስ፣ ኢትመንንኒ ጽዮን በርእሰ ባሕታዊ መነኮስ ዘይሰመይ ገብረ ሕይወት፣ ወበእንተ የሐውር በዘመን በመንፈስ ወዘሐነጸ በስምኪ ሕንጻ ቤተ ወሰላሳ። ሰላም ለመከየድኪ ሱቱፋነ ሥቃይ ወጻማ ወለአጻብዕ ዘእግርኪ እምነ ፍኖት ዘደክማ፣ ጽዮን ባሕታዊት ሰዋስወ ሰማይ ራማ፣ አዕርቅኒ ዐራቂትየ ምስለ ወልድኪ ፌማ፣ ወአንቲ ተአምሪ ለነፍስየ ድካማ። ሰላም ለጽፍረ እግርኪ ብርሃናተ ሰማይ ወምድር እመ የሐውራ ለስደት እምነ ሀገር ለሀገር፣ ሰዋስወ ነፍሳት ጽዮን ወጽዮን ሐመረ እግርኪ መንገለ ሰማይ፣ ወአዕድውኒ እምባሕር ከመ ኢያውዕየኒ ባሕረ እሳት እምነ ዘዚአየ ግብር። ሰላም ለቆምኪ አምሳለ ሐመልማል ዘሙሴ ዘይደልዎ ውዳሴ፣ ለእለ ዚአኪ ጽዮን ያጽድቅ አባሴ፣ ወሰአሊ በእንቲአየ በኀበ ቅድስት ሥላሴ፣ እስመ ኃጢአትየ የዐቢ እምኃጢአቱ ለምናሴ። ሰላም ለመልክእኪ አምሳለ ነበልባል ዘማኅቶት እንተ ያበርህ በሃሌት፣ ጽዮን መንበረ ጸባኦት ወጽዮን መንበረ መለኮት፣ ኪሩቤል ወሱራፌል ይዌድሱኪ በልሳናት ምስለ ሚካኤል ወገብርኤል ሊቃነ መላእክት ወኃያላት። ሰላም ለጸአተ ነፍስኪ ባላሒተ ነፍሳት እምደይን ወእምዲያብሎስ ርጉም ወተአዛዚሁ ሰይጣን፣ ጽዮን ኃይልኪ ያጥፍእ ወያማስን አጋንንተ ሲኦል አጽራረ ሰብእ ምስለ ዲያብሎስ ምኑን፣ ያስጥም በኃይልኪ ገብርኪ ዐምደ ብርሃን። ሰላም እብል በድነ ሥጋኪ ከመ ከልበኔ ምዑዝ ወለልምላሜሁ ይሤኒ ከመ ዘሊባኖስ አርዝ፣ እመ አምላክ ጽዮን ስመ ዚአኪ ሐዋዝ፣ ሰድኒ መንገለ ለጽድቅ ወኅብስተ ገነት ኅቡዝ ወአብነ ለወልድኪ ወለዘዚአኪ እዙዝ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋኪ በልብሰ ብርሃን ግልቡብ እንተ ይመስል ብርሃኑ አምሳለ ፀሐይ ወኮከብ፣ ጽዮን አንቲ ንግሥተ አብርሃም ወኢዮብ፣ ሰውርኒ እምነ ዓለም እንተ ታወርድ ውስተ ግብ፣ ወንተ ንወልኪ በስደት በኃዲገ እም ወአብ። ሰላም ለመቃብርኪ ማኅደረ ሠለስቱ ዕለት ወለፍልሰትኪ ሰላም ወዘዚአኪ ዕርገት፣ ተስፋ መላእክት ጽዮን ወተስፋ ዕደው ወአንስት፣ ይልሕሱ ጸበለ እግርኪ ሊቃነ መላእክት ወነገሥታት፣ እስመ አንቲ እመ አምላክ ወላዕለ ኵሉ ፍጥረት። በእሉ ስብሐታትኪ ንስእለኪ ድንግል ፀሐየ ፀሐያት እምነ ወእመ ምሕረት ወሣህል፣ ወንዌድሰኪ ጽዮን እመ ክርስቶስ ልዑል፣ ለዘተሰመየ በስምኪ ገብረ ዚአኪ ወተክል፣ ኢታብእ ነገሥታትየ ውስተ ገሃነም ወሲኦል። ስብሐት ለኪ ጽዮን ደብረ ብርሃን ወደብረ ፀሐይ። ስብሐት ለኪ ጽዮን ለባሕታዊት ሲሳይ። ስብሐት ለኪ ጽዮን ኃይለ ሰማዕታት ወምስካይ። ንዑ ንስግድ ለጽዮን ማርያም፣ ንዑ ንስግድ ለመድኃኔ ዓለም፣ ንዑ ንስግድ ለተስፋ ቀዳማዊ አዳም፣ ንዑ ንስግድ በፍርሃት ለንግሥተ ሰማይ ወአርያም፣ በይነ ዘይደልዋ ሰጊድ ለዓለም ወዓለመ ዓለም አሜን።